Ũmũnthĩ nĩ YouTube ngomana na wathi, nyona ndiĩsĩ kana ũinĩtwe ũu. Ĩla nonie wandĩkĩtwe deal sya kĩvindu nasya, "Ĩ, okay, deal," nũndũ nĩ vata na kwasya deal sya wata Kanisa sya kĩvindu syũ, na sya, ĩla nilikile vo, neethĩa jamaa ainĩte wathi. Nĩ jamaa waĩ katika Gita Olympics season two. Asĩtie Olympics, sijui syakĩtio ng'ewa. Mara Makueni kuma ndia. Tũkĩtaa ofeva andũ ma Makueni. Mara Kamba TV ti ya inyakwa. No w'o. Mara moka kũu makũna wathi maĩvawa ngili. Na maĩva ngili matia i video YouTube. Tũkakwata mbesa mbingĩ mũno. Mara mo nĩ moĩ, nĩo ĩti maũkuĩwa na akili. Ĩla na engage mwana ũsu, ambĩa we ti syĩtwa kũtuta, na tinye nĩtawa kũtuta. Kwou tinye winĩte. Nakwa nũndũ, nawa vai mũndũ wĩtawa, tiyo wĩtawa Nzũma, nĩ mũsũngĩĩlo vau, ta Nzũma ya mũndũ. Kĩndũ kya mbee, wasya Nzũma, ũnzũngĩie, okay, winie wathi nũndũ wĩ mwini, kwou eka ndangase nũndũ nĩ mũtangasi. Na tũyendee ũu. Etha ngũvutwa nĩvutwe. Na Ngai aitũtethya. Ĩngĩ ko lazima tũkatinde ũtangasa. Kĩla kĩndũ kĩthwa na mwambĩĩo na mũthya wakyo. I want to tell you, my brother, one, wĩ sure na akili syaku, ketha ndwĩ akili yaku ndĩ mai, na ndũsũanĩa ta ndia. Ndwaaĩvwa ngili. You know that. That is one. Number two, kabla ũlika Olympics nĩnakũelesye kana vakũna wona na mũndũ aĩvawa mbesa sio nũndũ na, are you okay with that? Wasya yes. So kwĩtĩkĩla na kũthi kũlea is a show of ũtumanu. Wĩ o Nzũma, ũndũ ũkwasya. Number three, ĩla ũkwasya kana moka kũu mwakũna wathi, video syenyu itiawa YouTube. Tũkakwata mbesa mbingĩ. Mbee Kamba TV ndĩ YouTube channel. YouTube channel kĩla kĩvo kĩna creatiwe Olympics syathelile. So Kamba TV has never been on YouTube. Twĩthaa Facebook, na Facebook ndĩĩvaa. Kamba TV ndĩ mbesa ĩkwata kuma kwa Facebook. So ndũsa kwasya ve mbesa tũkwata kuma vala mwĩ. Nĩkwĩtha moka kũna wathi kũu. No. So that is very wrong. Number four, Nzũma, wĩ wa Katũlanĩ, Kitui. Waisye kana Kamba TV ti ya inyakwa wambea Ũtuti wa Kyũma, Kamba TV ti ya mwenyu. O naku, Olympic ii syĩthaa Kamba TV, ne Kamba TV ti ya mwenyu. Are we together? Nĩngĩ nĩ ndĩtha ya mwenyu ata? Kwa hivyo, hapo uko sawa, ũneneta ukweli. Kũu na kũndũ kanene ta ya mwenyu, ta wenda usinda ta cha mwenyu. Hii si ya mwenyu, na si ya mwenyu wangu. Kwa hivyo hapo ni draw. Kũu nĩ ũsũngĩo ũu. Mũsyĩ wa tũkwĩsa sababu kũu ti ya mwenyu as well. Number three, kũu nyingĩte kũandĩkwa. Ĩla mwene kĩtesĩ ũkona ndaĩle kwĩthwa nĩkw'o, ngauma. Na ndiketha, I will have nothing to regret about. Tũkaũngamya aini ala maini Olympics. Oyu tũnena vaa nĩ vakuvĩ na Hotel Connections. Nauma vo neethĩa mũndũ wĩtawa Kasanzai aikũna wathi vu na kaewa. Ai Olympics. Tũkaũngamya aini ala mai Olympics vaa. Na tũimea yu kwa mesilya maku, etha wai Olympics. Enda wine wathi, either ũmĩkave yĩ nthũku nũndũ wakwatanganie na Ũtuti, nũndũ wakwatanganie na Kamba TV. Either ũmine yĩ nthũku kana yĩ nzeo, I'm sure aingĩ maina ũseo, na angĩ makaina ũthũku. So we will not, tũitinda ũkwatĩĩa ũthũku. Ve ũseo mwingĩ twene. Ndũkanange morale. I am thinking of mwene kĩtese kĩla ũkũkwata such a song, ew'e wĩ mwĩndi, wĩneenea syĩndũ isu. Esilya ta yũlũ wa aini ala upcoming. Yu Olympic ĩkaũngama ĩ, aini nũkomaete vu kwaku nyũmba ũmapromote. Yu tũkasya tweke Olympics nũndũ aini masya mang'ea wa, we are tumeanza, tumeacha. Na sio lazima, by the way. Mbona no ndangasĩte oyu na vai mwini ũkũnĩte wathi? Na tũyasya nĩtangasa isyo kawaida, no kenetha ũke mbathi o ila ngwenda, nasyo isonga, na tũikie kĩ Olympics. Aini ũmavia vala mekwenda mona Olympics ĩtonya ũmatethya. So sometimes, mimi uniongelele, sawa, maybe una personal differences nakwa, ndina thĩna nasyo. Nĩ vai vandũ twakosana nĩ naku. Na we mwene, Olympics yathela nakwĩtie we, wĩ na Chacha, nasyo madem. Mwoka TV-inĩ. Namwĩa makaĩelesya imũvingũĩte ngoo syenyu. Thĩna wenyu na Olympics nĩ kyaũ? Mweelesya. Na isu syathela. Yu wendie kumbwa, waonena kyaũ? Na nakwĩtie vaa TV-inĩ wa mwani ũnene. Na wasya we mwene wenda ũlika season three. All over, ũtindĩte wa msumbuĩte na message. Nĩ ũvangĩe wĩa, nĩ ũvangĩe wĩa captains, nĩ ũvangĩe wĩa Thwake, nĩ ũvangĩe wĩa ilavu ila ũkũnawa. Yu nĩ ũvangĩe wa if you are that indisciplined. By the way, me I can tell publicly, andũ ala mwĩsĩ nesa kana mwĩna ilavu. Ũka ũvu, kĩlavu nĩ kĩvĩsaa, na mwene kĩlavu akakwĩa twĩwanĩte ngili 20, eka ngũĩve 10. Na mũikwatĩanĩa ta ũme, no isio ĩthĩa kweli. Wathi ũka vu, ũkũnĩa ivĩla wathi, mwene avie, ale ũkũĩva, wambee kwina kĩlavu kyake. So it is very dangerous, mũndũ kũkwatangana na mũndũ wa mũthemba waku. Enye ndiũkĩte vaa kũũsambya, but I am very angry at you. You are not, ndũnezongo nĩ azimu kangũlya, you are here singing about me. Enye nea mashabiki, enda imu, enda imu watch na mwe subscribe. Ona you, in terms of music, the guy is nthĩ vyũ. No ende ũmũnthĩ, kuma na post kalingi kake nende wavicha subscribers 4000. 3200. O mũthenya ũmwe na ũpromote wakwata subscribers 800. Ona you should appreciate that. Kwanza yu namba kũnenga offer kĩla wa thanthatũ, kana kĩla show syakwa sya wakatano ngatangaza ndanzi syaku mana. Tangaze vala ũkũna wathi, mashambiki ma promote, ũtaanĩsya na kĩwau na kĩima kya wana kya mũthemba ũsu. Kĩndũ kĩngĩ ũkĩla wasya kana Makueni kuma ndia, it is very wrong. It is very wrong. Wachana na mambo ya counties na wachana hizo. Eka kumantha kaũ mingi ũtatonya. Mashambiki ma Makueni makakwĩa ndũkakũna wathi vue. Wĩkata. O naku wenda Kĩtui kwĩ andũ ma Makueni. So please, wachana na watu. Concentrate with your music. Ino nesa. Nyo no kaelesya concern syaku sya Olympics. O nesa, ũte kuuma na yu ũkĩla wĩta andũ, wina wathi wĩtĩte andũ mĩtũnũ. What is that? Nĩ ũndũ ũmwe ũte naguo ĩ? Hey. So, ngiandĩka katika list yakwa ya andũ atumanu unless wĩsone proof. Otherwise, you're becoming a fool. Wende na ũtumanu. Nawe mũndũ mũnene, wĩna akili syaku. Na wĩsio nesa nye ndiao mama. Ũlike Olympics. So walikile kĩndũ wĩsĩ you can lose or win. Kũkĩla wasya nĩ favor aini ma Makueni. Nye ndioza mwini, I don't even consider the county. I don't. Kwani county kwa kuna ngita? Wenda kĩndũ kya Kĩtui, ndũthi ũkomanthe mbia ya Nzambani, yo taumaa Kĩtui. Mũthi mũsovye Nzambani Olympics, mũsembe ku Kĩtui. Kana mũmũkũne ngita ku Kĩtui, ũsinde Kĩtui. Nye nĩtaa mwini nũndũ mũkũni wa ngita, na nũkwenda kũkĩndũ. Nye ona ndithaa nĩsĩ county kana county. Me, that is not important to me. Yu ĩ wĩmbĩa aini ma Makueni. Tũtaveva mbandi sya Makueni. What am I supposed to do about Makueni? Kwetwĩsĩ kana yaĩ favor mbee kwĩkĩa katika Olympics. Do you know that is a favor to you? Maybe you are not watching, but your people are watching. But mbosi sya kasee kuu, ene mbandi. Na then, by the way, you have very poor production of music. Enda ũmanthe studio nzeo. Nye ndikwenda kwinwa nĩ mũndũ ũtavumĩte. Na eka ngũtavye. Na ti kwĩkathĩa. I have more subscribers than you. Mbathi ila ninĩte, I have over four songs syĩna ngili 100 views. Ngili 100. Wathi waku, ũla wĩna views mbingĩ, wĩna ngili 44, na nĩ wa myaka 3 mĩthelu. Kwoou nye, in terms of music, ona tũkambe thangũ nĩ naku. Rutia chuma kũna vaa, naku kũna vaya. Ona ndiũ need kwĩtha ngĩkũna wathi. O wambe thangũ ũkokũna wathi nakwa nĩnyw'a vuote, nĩnyw'a kĩlavu kĩ vuote. Nĩvo ngũnyw'a. Ndũmbĩĩvya we. Etha no ngitaa tũkakũna. Ngitaa ii mũtindaa mũikathĩĩa syo, they are nothing. You cannot, wĩtha nũkũnaa ngitaa, you cannot be, wĩthĩa ũitavya andũ ũndũ ũkwenda. You cannot. That is not the way to go. Please. That is not the way to go. So please, no twanenanga naku yo WhatsApp, no na wona. Wĩvanga talent yaku nĩ kũtũmĩwa, bro. Niwe wokie wa kũna ngitaa wa nala talent yaku ndiandethei. Ona aku vu twaĩ Olympics, ona kwa natũmĩa talent yakwa ya ũtangaasi. So tafadhali, mimi ujai nisaidia, ndwanenga silingi, but nye nazombisye masina na waĩ wa ngili ĩsu wasya waĩ wa ngili. Na we mũtumanu mũno, ethana ũko kũna ngitaa vaa masaa 2, waĩ wa ngili. You are very, akili yaku ti nzeo. Etha no ũke vaa yu TV-inĩ, ũkaũngama ũkũna wathi saa ĩmwe na yĩngĩ, waĩ wa ngili, na ũkasyoka ĩngĩ. Then you are not serious. You are not serious. So, now from the look of the things, you just look stupid in front of people, which is not wrong. Which is wrong, my friend. Don't do that. Mimi sitaki kusumbuana na mtu. Ndienda kusumbuana na mwini nye, nye. Ngienda kwina no nina no kwitha utatangaza. So, ngatwa kwina nina mũno. Na nina neza. Yes. Ogo ya zia enyo. Na iwa yasya, "Ĩ, aini aingĩ masindi Olympics makomboa mĩio kwaku." No nĩmatavye ngamĩa, ome ala mũkomboa mĩio kwa mwana ũsu wĩtaa Nzũma, kana inayo. Mĩio yake ilĩle, ĩlike mang'ũli. Nĩngetha kũvũkwa, etha mwathi nũkwĩtha nĩmwakũni Olympics, mwasinda mwathi ũkomboa mĩio yake. Amwonaa mwĩ ndia ĩ. Why do you need to go there? Mĩio kwĩ mbingĩ ambasu methaa na mĩio. Nzewanĩ no nauie mĩio, no mũkomboea nzewanĩ. Sio lazima muende kwake. I even spoke to, nĩneenie na one of your guys, ala manembĩte nĩ kũlikya katika Olympics. Namũkũlya, "This is what you are telling me." Ano nakwa ndresi nakwe, nũkwĩtha wokie va katika Olympics, wamua kwenda kuonga mũndũ wĩtawa Chebukati Mwando, na Mwando alea, ũimwonga. Na Olympic yo ndĩkaonga, na ketha nĩ nyingĩ, you will never, hutawahi succeed. Na itaendelea ukisikia hivyo. There's a time nonie wandũmĩa message wambĩa, "Ũtuti wa Chuma, mbona ũtinda ũnengete mbutu mawĩa? Mbutu ti mũseo, ndena discipline." Na mashabiki timo mekwĩtya. Yu ambĩa mbutu enewa mawĩa maingĩ. Wenda nĩ gata. Nginya ndikũnaa ngita, mũndũ okĩla, "Alo, wĩw'ata nesa, nĩenda mwina, nĩenda mbutu, mambĩa mbutu." Nyie ndimũnenga mbutu. Ĩkĩa bidii ũmanyĩke. Kona ina wathi eze wamba ũnywa vangi no w'o. Nũndũ ona Olympics wasindawa wamba ũkokasela ũinywa vangi. Na kũu sioni. Anye ndio ndili na mũndũ wa vangi. Not that level. Now, way forward. Nene mini ya kũzũngĩa ngũlĩ. Wambĩa no ũthi studio enda. Ũkatinda studio ũirecord, nawe ngatinda ngĩtangasa. Tũthi mpaka vala ũkaũngamĩa. Na we ndo tũkethanie, ũkakethw'a. We ndo tũkethanie kĩ Gen Z, tũkakethania. Sio mashabiki, na mũtũme channel cha mwana ũsu wĩtawa Ndandĩnĩ Mission. Endai channel chake, mũsubscribe na mwĩvyũ. Na mwĩkale mũtie comment ya ũmũta. Wethukĩĩsya wathi ũsu winĩte. Ũndũ we wĩ mũshambiki wa Kamba TV. Ũmũnthĩ Kamba TV ĩkaeka ũtangaza. Maybe ve o kĩndũ wasya. TV no mbingĩ lakini no wĩw'e ũndũ the connection you have with Kamba TV nĩ personal. Nĩwe wĩsĩ ũsiasya Kamba TV nĩkĩ. Lakini ũmũnthĩ mũndũ ũkũkita Kamba TV nĩwe ũkũkita. Ethĩwa nũkũkĩla ũkita ivĩndĩ sya Kamba TV, no ve mwini wĩ vandũ mokwasya ona nye ndikasinde. Noneka o TV nĩ nĩkũne. How many times? Paa nĩkwataa message sya aini. And sometimes I even get discouraged ngasya, "Ai. Nĩ aini meana ata vaa matethekete vaa? What are you talking about?" Ĩyo vaa vai mwini ũkũsangĩa vaa nĩ DJ Biado. E mũtũlĩku ngambu. Yeah? Kamwana ketawa Chuma kakũna beans. Na Chuma ũsu, for 3 weeks, kĩla kyumwa nĩthĩte ngĩmwĩvĩa mbesa sya kũthambw'a kĩtau kyo kambu wake ũtũlĩkĩte, ngĩmwĩvĩa mbesa syakwa. Kĩla mũthenya ngĩĩva mbesa, akaiya ũthambw'a kĩtau. Na ngĩmũtũmĩa mbesa syoya na sya kũua ndawa. And then you are here talking like, ona ta wĩsĩ. Bro, ũnĩ ndwĩ mwene. Stop talking like that. Don't do that. Usifanye hivyo. Anya ũkesa kwĩtha na thĩna, you can always reach me. I have no problem. Ona mũndũ mbĩa, "Eh, nonie mwana ũsu ĩkũna wathi nesa." Nĩmwĩa, "Yes, mwana ũsu nĩ mũseo." Because mimi sina issue, nye kĩndũ ũteka nye nĩ chake. Wewe ndũvanga Olympics, wewe, huwezi panga. Ndũvanga Olympics. Sasa unataka kusumbua mwenye anapanga kwa sababu haukushinda. Ngitande kuna we county, akwambia aini ma Kitui. Ni wa aini ma Kitui. Aini ma Kitui koko, kote ingi. Kwa hiyo tafadhali, mimi sitaki kusumbuana na mtu nye, please. Na yu weza kuona we mwini wa wona, wenda ngũtee kana maybe ngũkwata kw'oko. Wona ni discourage tu kamana. Some of you guys, mnaharibianga watu sana. Yaani mũndũ akĩla zia yumĩte, yu nĩ natindie vaa nĩandĩkĩte proposal, nĩandĩkĩte sijui nĩnewa mbesa almost 1 million. Nambĩĩsye Olympics ĩngĩ. Ayu ndi, yu ona mwene kĩtesa ingũlya. Yu Ũtuti wa Chuma nĩũnenga milioni ũmwe. Wose mbesa syakwa syonthe waanĩsya ini. Na ũnĩ maikwina. Wĩtha watetheka. You see? Yu na nditha thĩna na kwina. O ũseo kana ũthũku. Kĩla mũndũ e maweku make ta mũndũ. But you are given a platform. Waneena nesa. Na wasya nũenda ũlika season 3, nanya nakwĩa kasee, ũnayo season 2, etela ũvasongwa. Kĩla mũthenya ũnatinde on thĩnĩ, I don't want to read your messages. Ona inuma vaa kya thengi no ivuta. Ai mũndũ ũmesa ũnuma ĩngĩ. It will not be business as usual. Tafadhali. Nũndũ wa kwĩthĩa masaa nĩ masongete. Nũndũ wa kwĩthĩa masaa nĩ masongete. Which way forward? Tume ku. Wanakwenda YouTube, ndũkaleo subscribe. Wethukisye mbathi syake, wĩw'e si nzeo, kana etha wĩ shambiki wake. Keep supporting him. Ethe na ndanzi, enda. But ĩla ũkakwata mwana wa mũtavya, Jonathan, through comment ya vau, comment syake vau kwa YouTube. Mũtavye nesa. Ũmwe, you are going the wrong way. Yes. Na nina thĩna na wathi ũsu no ngũthaũkĩa na ngathaũka kĩla mũthenya, but wathi wa ũkonga ndwendaa vasa. Sawa sawa. Na ngatwĩa kwina, nye ndikwina ũguo mbini ũkethĩa no nĩ mana. Ngwina ũkethĩa ndũ mana. Bro, ngwina, bro, ũkaitava. We kona wĩna katambi ka nzenga.